दर्शकों, सब पे मारो राम राम। खुद ही एकला एकला दांत मत काढ़ो। अरे, अपने भाई, भाणेज, नानो वगैरा वगैरा सबके मोकलो। अरे हाँ दर्शकों, एक वात तो कहनी भूली गई। यो यहाँ बगले फोटो लागी रो नी। अरे, यो एक और चैनल देखा, माके दोस्त को, एक सब्सक्राइबर है वणा को, तो वणा को चैनल प्रमोशन के बले वणा ने माय क्यो तो, जो चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो एक बार देखी लीजो वणी चैनल ने, सब्सक्राइब करो, अपना सो सपोर्ट होता हो, वणा भी बताओ, दर्शक ही अपना, आप में थी कोई आपको भी चैनल वे तो मु नीचे नंबर दे दूँ, वणी पे वात कर लीजो, कई के प्रमोशन। ओ हगले भाईयो, अतरो हेड़ो मन आज दन तक नी देख्यो। कणा कई वात है, अणी बार तो घणो हेड़ो आयो सोयाबीन में। कहो काकीसा, अरे काले होमवार है नी, तो काले क्या क्या जई रहा घूमवा बले। अरे मान तो होचीजो कि मैं तो धर्मराजेश्वर जाऊंगा। अरे ती भी आई रहा तो सालो माके अंडे पगा पगा। अरे खूब मजो लांगा वहां तो काले। काई चिंकी, ए निंदवा आया तो एक दन नी व्यो, ने काले छुट्टी मारा की वात कर ली तने, हैं? अशो काई काले? ए रे, तो काले की मालूम कोनी काई? अरे, काले कावड़ी यात्रा निकलेगा, ने लोग धर्मराजेश्वर घूमवा बल जावेगा। अरे, पूछो मती, इतरा जणा आवे मां ने, अशो बढ़िया बढ़िया घूमवा के जगह है ने, भोलेनाथ बैठा वहाँ तो, ने पूछो मती, अशो बढ़िया कुछ वी रो वहाँ। ओहो, अरे मन तो याद ही कोनी थी कऊ ने। अरे थाय कतरू मालूम कऊ है? अरे जदी तो सालनो पड़े, देखा एक दन तो देखवा बल तो सालनो पड़े। पण हाली यहाँ हेड़ो अतरो वी रो यहाँ सोयाबीन में के पूछो मती है। अबे छुट्टी मारा तो मारा कतरू। अरे एक आध दिन बाद में नी साली सके कई? अरे देखवा को तो काले मां, अरे लोग पगा पगा साली साली ने आवेगा, ने अपने पगा पगा साली ने जाऊंगा। कई मां थोड़ोक जणावी कोनी ने, अरे वाटे दुकान पे दुकान मलेगा ने, केरा मलेगा ने, फरियाली मलेगा ने, काले वरत रे लोग ने, वणा के बले अशी सेवा करे, पूछो मती। अरे आपड़े जणावे कोनी के कई अपने साली रहा के नी साल रहा। ने असी जनसंख्या आवे मां के पूछो मती। जदी तो कार्या का भाई जी पूछणो पड़े मो। अरे काकी, अरे पूछवा हो कई काम मां? अरे मैं तो मी असो ही वरना अल्ले दल्ले जाई रखा होने। माने तो एक जणा ने वात करी मां के आ मुझे, माने दोई ने हाँ कर दी। ने आवो ती भी आई जाओ, अपने चार जणा की जणिया को अंडो हो जागा। अरे वी बुल्ली बुआ भी है वहाँ, जो वी भी आई रहा अपने अंडे काले। अरे ती को तो ताको मी कही दूं वणा के हाँ अपने सारी सल सालांगा अंडे अंडे। अरे काकीसा पूछो मती, असो बढ़िया माहौल है वहाँ को के बस आको दिन वही रो। ओ हगले, एक बार पूछणो तो पड़े घर का है के। हाँ, बाद में अपने तीन ही मली ने यो हाँ करड़े लांगा वणा पे तो जबरदस्ती, पण फिर भी वणा को मान राखवा बले पूछणो तो पड़ेगा के। करे लाड़ी, देखा, अबार तक तो वाता कई गप्पा में लाई रहा है, हैं? नींदणो कोई स्टार्ट नहीं हुआ, देखा, अबार तक। करे आधो दिन ऊपर व्या पे गयो ने ताने। ओ जीसा कोनी, मैं तो वाता नी करी रहा था, वो मैं तो वहां धर्मराजेश्वर जावा की की रहा था, खाली मली एक दूसरा पूछी रहा था कि ये काकीसा भी चाल रहे। कशा धर्मराजेश्वर? क्या नी जाणो धर्मराजेश्वर ने, हैं? देखा लाड़ी, क्या जावा की बात की थी? ओ बा, अगले ही डोकरो बा कसा करड़ा करड़ा पड़े करे। ओ जीसा, अरे वो तो काले वो कावड़ी यात्रा निकलेगा नी, जो काले सब धर्मराजेश्वर जावा की बात कर रहा था, जो मने क्यो कि हाँ, एक बार जीसा ने, ने कार्या का भाई जी पूछ लांगा, जो फिर चल चलांगा। ने रोटा? ओ जीसा, रोटा की कोई टेंशन मत लो, काल तो सबके वरत रहेगा ने, और वहाँ तो केरा ने फरियाली ने, और वरत को सब सामान मिले वहाँ तो, और सब यूं ही दे यूं ही, और जीसा ती भी सालो बले। ए नानी, वीज वीज में मत फुदक। ये चुपचाप नींद ले को नहीं या। मो सब मालम, रोटा तो, थी वरत के नाम पे वहाँ है नी, केरा के न फरियाली के न वरत का सामान ऊपर डांटवा ही दे रा थी तो, वहाँ कोई वरत के नाम पे थी भूखा नहीं मरिया वहाँ। हाँ, वहाँ थी सालवा ही ज्यादा तो मुंडो सलाऊगा थाको, पग सलावती ज्यादा तो। न मी रोटा की बात तो माके करिया, माके रोटा कौन करी ने जावेगा था, तो हवेरा पहले निकलना पड़ेगा यहाँ थी ने। ई जीसा तो घणा मक्या है का कड़ा कड़ा वी रिया। ओ काकी, हवेरा पेली ना के रोटा करी ने गन्ना में बांधी ने मेल दी तो ना के वसाणा होड़े, जिम्मी लेगा उठता ही के। ने अपने सालां काले, मो मालूम कोनी। ना, ना, जीसा को ऐसा कड़ा कड़ा नी वे मारे ऊपर। अरे जीसा, अरे अबे तो माय नींदवा दो, ने ते तो घर जाओ। माँ, कार्यो एकलो है वहाँ घरे ने वणका भाई जी कणा के दूसरा कुड़ा पे दवा साटी रहा देखा। तो ते तो घर जाओ, वहाँ कार्यो एकलो है। सब मालम माय, वरत के नाम पे वहाँ खाली मली थी वहाँ सरवा जई रा सरवा। अरे दर्शकों, अरे, ई तो वीडियो ने, ई तो मन ती वणावा मी। अरे, कोई कावड़ी यात्रा वारा है, जावा वारा है नी कही रहा मी तो कोई। अरे, माके तो खाली मली एक, आप सब लोगा है दांत कड़ाना था जो माने वीडियो वणे दी। मतलब, कोई आमनो मत मानजो, हाँ, ने वीडियो शेयर करजो। थोड़ो घणो मजो तो लो ने, जिंदगी में आए तो सब बड़ी जवाबे, घूमवा ही जवाबे ने। मी खूब जाता पेला, ना अभी जाऊंगा, देखा, ये आजकाल में कई भी देखा, मालूम पड़े, कोई को बूढ़ा ठाड़ा लोग मली गया तो मी पगा पगा निकली जाऊंगा। अरे, असी टेंशन मत लो ती तो।